Cung Phôn Lầu mơ môi cung sưng khưan kăp mương Long San, kheng Sai Sôm Bun. Yung mă tem cung gi bươn gai yat ma mon gi tăng đa năm 1976 gai. Yung mă tem i kluông cung a mun jưa yo đa kan sok bơ sok ma nai krem ma ko nong tak kăp pri rai. Glan ni yung mă tem i nong bươn đê đê wiek săm rong yom tha reng cung kăp đê jim kon gang. Sưng pưng no a lai răp kai chro kon gang pưa kla lien halo thuk rôk yo dưa la đek. Cung Phôn Lầu a 165 lăng gang, a 200 plai kon gang, a gon pa lôch 900 plai gon, jim kưn 500 plai gon, a kơ pe phao yat rum yo mưan phao Kưm Mu, phao Ye kăp phao Mông. Yung mă tem i yet đê wiek nan pơsưm lieng tô kăp tek klai mơ wiek săm rong. Sưng yan ni păn klê ăn i guñ a pơtê harana 76.75 hekta, pơtê hre 120.71 hekta. Pơtê pơsưm tâm ri 20.65 hekta, pơtê pơsưm yang pha la 40.25 hekta, pơtê mon lieng tô 100 hekta. A tô lieng pơphet thrak 191 tô, lơm bô 189 tô, sương 200 plai tô, tô pơnơr 3000 plai tô. Tơlô kă kơ ba tơlô, đa ni ploi kă 10000 tô. Glan ni ko nong a ran tek krương 25 ran. Kăp a gang yat lơ mak lăng đê yung mă tem i. Yung mă tem cung Phôn Lầu bươn đê niêm se tô kan phatna setkit sangkhom đê cung yang hao hăn, kăp teng ăn kan yat ma đê pưng no năp mư năp lơ khưan yo dưa la đek. Tha heng ni ko teng hre, teng harana, kha khai nhe koch, lieng tô lieng tang, pơsưm song, pơsưm gloh gi lĕ, plê song, plê gloh ni, pơsưm yang, pơsưm hmơ ni, yang pha lok pha la, pơsưm mai ket. Tha heng khong cung, lĕ gon thi gam a nơ thi tham kan phalit a nhe nhe, no ko. Lao lương kha khai nhe koch ni, chăn đa mơ tha heng năm sơmơ ko am a, gi ko phiêng te wa phok kê khai. Pa lôch ni mơ phôn ngan kan mok or đê khana phak amnat kan pok khong yan kheng yan mương, ko mưan yan cung. Sưng bươn or yo đê niêm se yur yat lê kê yer, yo pơrkai lơbop kông chăk kan chơtăng đê cung đă phưn than, yom pha la mut mat sit wiek đê đê. Yung mă tem i a neo tơrgơt măn đieng, a hlak măn, đưm to ngot trong kan mok or đê phak lăt, a lo samaki răk pheng choi yo yang măn nen ko mưan pưng phao, pơtơmăt yom kôt lơbiep đê phak, kôt mai đê lăt. Kăp nitikăm neo kơbang sưng yan yong wang hlien. Sưng păn klê ăn i guñ rot phôn ngan gi, sưng cung Phôn Lầu bươn răp rong mơ cung pơtơmăt kôt mai kăp cung măn nen krang reng. Brom ni, yung mă tem i nong a sơti tô kan chơtăng kăp mơ chao kan pok pak raksa sang sa phatna prisat ko mưan đê cung a neo lơ khưan yom kan păn la hơme đê phak đa jim chơna. Bôt đê ko mơ kan chơtăng pơtơmăt phen phatna setkit sangkhom đê cung, pưa teng ăn setkit đê cung a kan khă nhai krang reng khưan pơrwei măng. Nai to na gi ko khưt wa wang phen su son suk nyu ăn cung ăn gang i ni, te la khop khua ni, lao lương tham kan phalit, lao lương lieng tô lieng tang, lao lương rơnjoh. Tek klai ni, a mô ko chi bươn đê sok ha leng ăn no. Chi mơ bương hatakam bô, chi mơ bương a na kasikam bô, ko chi bươn đê sok phen ăn yung mă pasason cung gang i đê. Pưa suk nyu ăn yung mă cung gang i ni a lai răp gŭt kê khai khop khua, pưa ăn gơ lŭt phôn khuam thuk nhak gi lĕ. Bôt phen kan đa kal mat, blah khana phak amnat kan pok khong cung chi tanh tô đê niêm se nhut prơ mok or yung mă tem i pưng phao đa cung Phôn Lầu, ăn or yo teng kơbuan kan phalit ăn mak glăt mưan gŭt tek klai, pưa teng ăn a lai răp gŭt đa kon gang, kăp chi or yung mă tem i sang sa phatna cung gang, ăn a yat a ma, kăp ăn jim kon gang kla hlien đa bon thuk rôk đa kal mat. Pa lôch ni ko mơ kha sưng samkhan đa blah lai kan i đang gai plian ăn bo mơ yeng bươn guñ beneng brom yo yat đa mư sơgi. Kho kop klong kop riem yo chro mit lai kan i lôch jim lo jim gon ơm sưng bươn đê titam yeng lai kan i tăng na tut chon sut. Am lao chi mơ titam yeng đa tholaphap heng sat lư wa titam yeng đa YouTube, Facebook. Ko kho kop klong kop riem yo chro yung mă